Mi gbɛ yɔyɔ ɖe. O baba Jesu tun kan mi e o. Eye ɖe do sanfɔ, bo ka na mi ɖu te ji. Akɔlɔ tun kan mi e o. E sɔ na mi zɔn ha mɛ tɔ ti de ngbe ganji. Baba Jesu wa jawu na mi e wutu lɔ mi jɛ jolo gogo. Nyina to. Bɔ mi wa na mi sɔ mɔ jɔjɛ bo wa osɛ mitɔn e nɔ gɔna ogbɛ kpo gbɛsu ke kpo mɛ, bɔ e yin fiflin na mi dɔ osɛ atɔn ɖe wa yi do godo lɛ, mi nɔte do e yin ayiha ji, otu mitɔn ji, bɔ mi dɔ ɖe mi na kpla otu mitɔn do, ɖe mi na hɛn ayiha lɔ do kpodo ayigba dagbe, ɖe ayiha lɔ na yin, to ni ayiha lɔ yin ayigba dagbe wɛ, nu dagbe dagbe Jihweyɛhwe tɔn lɛ na mɔ tɛnmɛ bo na sɔ dɔn nɔzo ɖevo lɛ ɖe ma mɔ hwlɛngan wa, na ɖo sigan do wa mɔ dagbe lɔ yi. Bɔ mi ɖi nu dɔ osɛ ɖe wa yi, mi ma nu jɛ nu mɛ ɖe yin alo kɔn na ojlɛ enɛ tɔn. Shigba mi mɔ jɔ mi yi to osɛ yɔyɔ he lɔ mɛ, bɔ ɖo kun kɔkɔ na ɖe mi mɔ yi dali to gbɔn Jihweyɛhwe sin gbigbɔ dali. Yin dɔ ɖe mi dɔ ayiha ho, o dɔ ɖe mi na kpla tu lɔ gbɔn, ɖe mi na hɛn ayiha lɔ do, o dɔ ɖe ayiha lɔ do na yin ayigba dagbe kpo, e ma yin oho kɛɖɛ, onu yin na yin azɔnwanu to ehe yin aliho enɛ ji. Bɔ nugbo wɛ dɔ eyin mi fo nu mima nu ɖokpo ɖokpo, mi nɔ ho ɖɛ. Shigba ojlɛ ɖɛ tɔn lɔ lɛ, e mɔ nɔ mɔ aho tɛnmɛ yi ɖiɖe e na su do, na ɖo sigan do yin sin hu na oho gbɛ tɔn lɔ tɔ. Bɔ osɛ he lɔ mɛ, mi ma ɖo nuɖevo ɖe na ma adavo ojlɛ ovɛ kpodo ɖɛ kpo tɔn. Bɔ gbigbɔ Oklunɔ tɔn e hɛn mi can wekun ɖelɛ he ho kpla do o ɖe mi na mɔ lɛ we yi sɔn Jihweyɛhwe si ɖo gbɔn tu mitɔn dali, e mɛ mitɔn kɛɖɛ, shigba hwɛndo mitɔn tɔn, hɛnnu mitɔn lɛ, agun Oklunɔ tɔn, togun lɛdo mi lɛ, kɔ e mɛ mi te lɛ, bɔ wekun vovo can we wɛ. Bɔ kɛtsu mi na ɖo jɛ wekun nɛ lɛ ji, an ze gbe towe ɖaga kpodo yin kpo, na ɖo sin na do yin dɔ do Jihweyɛhwe tɔ, ewɔ he na mi jɔ mi o, bɔ mi wa kan lɔ ji, ewɔ sɔn hwenu gbɔn mi vɔ dɔ bɛ to yɔyɔ mɛ, e ma jo ɖe mitɔn do, e yin hihɔtɔ, e yin hihɔtɔ mitɔn to kpikpe kpo adodo kpo mɛ. Lɛblanu etɔn su to mi ji, jijɔho etɔn lɔmɔ su to mi ji. Ze gbe towe ɖaga bo dɔ nu do Baba. Baba, mi dɔ nu do we to jlɛ mɛ. Mi ze gbe mitɔn ɖaga to kpɔ mɛ. Na ɖo sigan do ho mla we, yɛ mɛ hɔtɔ kpikpe, lɛblanunɔ mitɔn, yɛ mɛ na mi vi towe akan shosho, na mi sigan do mɔ hwlɛngan. Azɔn ɖe wa gbɛtɔ ɖe kpekpe ma sigan wa. Mɛɖe ma ji vi etɔn bo ze na oku ɖɔ to nu e mɛ, ovi ehe ni ku na akɔta, ni ku na hwɛndo, ehe o, Klisti Jesu kɛɖɛ wɛ mi mɔ e wa azɔn enɛ, e ku na gbɛtɔ lɛ kpo kpakpata, gbɛtɔ agbasa lɛ kpo, e ma ɖo ɖe ɖo vo ɖe, bɔ mɛɖe kpekpe gan gbɛ yi se na lɛzun Jihweyɛhwe sin vi. Mi dɔ nu do we na hia mi dogɔ, e yin to we. Yi kpɛ bo yi kpikpa, yi gigo mitɔn, mi na we aleluya, mi na we yɛyi, mi na we ozana, mi na we sisi, mi na we tayayi. Yɛ ɖokponɔ gigo lɔ jɛ. Gbɔfunfun mi mɛ, ma yɛ wɛ tindo. Cɛ wɛ na mi ma, bɔ afɔnnu afɔnnu, e sɔ nɔ zun yɔyɔ, bɔ mi nɔ do gbɔ, bo nɔ yi, bo nɔ gɔ. O mɛnu wɛ kpɛ lɔ jɛ ha, ni ma jɛ Jihweyɛhwe, gbɛdatɔ, olɔndatɔ, ayigbadatɔ? Mi na we gigo, mi na we le kpikpa lɛ kpo, se bo do acɛ ji. To Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi ho ɖɛ lɔ te, ni shɛ. Bɔ ɖe a ze gbe towe ɖaga, bo ɖo do kpɛ ni, an sɔ bɔ do kpɛ ɖokpo dogɔ. Okpɛ susu, e ma yin ɖekpo, e o, nyɔna ɖe wɛ, e nɔ hun ali ɖevo lɛ ɖayi. Okpɛ ɖe a na do din, do kpɛ jijɔho tɔn he a tindo, azɔn, ma ɖi azɔn sukpɔ o tɛdo go e, sukpɔ o jɛ vi towe lɛ go, asu towe go, vi towe vi lɛ go, vi towe si, vi towe su lɛ go, mɛ a nyɔɛ bɔ e vɛ na we lɛ, shigba azɔn nɛ lɛ ma hu ye dran. Nugbo ɖɔ mɛ ɖe lɛ tin, azɔn nɛ lɛ e yi ogbɛ sɔn ye si. Shigba jɛ mɔ lɛblanu yi, e ma yin ɖɔ mɛ nɛ lɛ ye ɖo tsi nɖe wa, dro ɖo nɛ, e yin ye mɔ vɛvɛtɔ, mɔ kpɛ do na Jihweyɛhwe tɔ, to gan ɖe mɛ jɛ do, e ye wu lɛ lɔ sɔn nɔ gbɛ. Shigba ya tin to gbɛ, bo tin to gbɛ ce se, to jijɔ mɛ. Ze gbe towe ɖo aga, ɖɔ nu do Jihweyɛhwe, ɖɔ baba a na mi jijɔ o. Baba, ayi xɔtɔ ce, a na jijɔ asu ce, a na jijɔ ovi ce lɛ, a na jijɔ hagbɛ ce lɛ, azɔnmɛnu ce lɛ, kɔmɛnu ce lɛ, xwegbenu ce lɛ. N wa na we okpɛ, n wa na we okpɛ, n wa na we kpikpa, n wa na we yɛyi. Awutu ɖe lɛ tin, nɔ wa vlɛkɛsɛ, bɔ mi nɔ vɛ do ɖɔ vlɛkɛsɛ, bɔ e sɔ nɔ wa do gan, bɔ hwenu mi xo mla we, mi nɔ mɔ azɔn gbɔ yi, mi nɔ mɔ tundote yi. Ɖe lɛ nɔ yi tin tɛngbɛ to jlɛ lɔ mɛ halokpo lɔ, ɖe lɛ sɔ nɔ anyi o to e yin ojlɛ to sisɛkpɔ mɛ, yovo ɖɔ progressivement. Mi na we okpɛ tɔn baba, mi ze gbe ɖo aga baba, mi ɖɔ nu do we, na jijɔ wɛ a na mi, jijɔ wɛ a na e yin hwɛndo mɛ a ze do, hwɛndo e mɛ tɔn sɔn si ota. Jijɔ he a na nɔvi mla xo ɖokpo ɖokpo, nɔvi sunnu, nɔvi nyɔnu lɛ, agunvi sunnu, agunvi nyɔnu, ovi mitɔn lɛ, tavɛ, tanyi, ylɔvi lɛ, tavɛ, tanyi lɛ, ye mɛ kpo tin to jijɔ o, nafɛ, nyilɛ, nafɛ, ylɔvi lɛ, ye mɛ kpo tin to jijɔ o. A zo kata lɛ ya ma, a ma dike azɔn e ɖu nu to gbɛzan mitɔn ji, bo mi mi ɖu, a na mi jijɔ o, mi ɖɔ nu etɔn do we, lɛblanu towe su to mi ji, mi na we gigo baba, yi okpɛ bo yi kpikpa, mi yɔn dagbe, mi yɔn dagbe ɖuɖu nu tɔn, mi yɔn dagbe avɔ ɖe a na mi, bɔ mi sigan do do agbasa, ihlɔn ya na mi, bɔ mi sigan do yi wa azɔn bo yi bo gɔ, ihlɔn ya na mi, bɔ mi hlɛ axi, mi na ɖa nu bo sɔ nɔ ɖu, mi yɔn dagbe, mi yɔn dagbe, yɛ mɛ yin jinukun natɔ ayigba, bɔ jinukun na do wu sɔn ayigba mɛ, e ma yin nu ɖe bo kpɛn we, jɛ wɛ nɔ flin na mi jikun bɔ jikun nɔ ja do jinukun e ze do ayigba nɛ lɛ ji. Mi yɔn dagbe nɛ lɛ kpo kpakpata tɔn. E yin to to xo ɖɔ gbɛ lɛ. Axɔlu towe tin to lokpo lokpo etɔn lɛ ji. Sɔ ɖe, wunya wunya do tin gbɔn alɔkpa ɖe to e yin pays Afrique de l'Ouest e gbɔn élection mɛ lɛ. A ma dike bɔ to nɛ lɛ, ye tin to à feu kpo à sang kpo, lɛblanu towe tin to to enɛ lɛ ji. Mi na we gigo, mi na we kpikpa. Yi kpɛ bo yi kpikpa, mi yɔn dagbe, mi yɔn dagbe jijɔ ya na mi. Fi a ɖe mi ɖo ɖokpo ɖokpo, jɔ mi o mi mɔ yi to asi we, to alɔkpa ɖe mɛ, to alɔkpa ɖe mɛ. Mi to kpɛ tɔn na we, mɔ mi sɔ na we kpɛ, okpikpa, ɖo ye mɛ vivɛ mitɔn lɛ ji, ye ko biɔ gigo mɛ, bɔ ye jo vi do, ye jo xwe do, ye jo asi do, ye jo asu do, a ma jo mɛ enɛ lɛ ɖe kpekpe do, sɔ ɖe mɛ enɛ lɛ yi, bo biɔ gigo mɛ, to ajiji mɛ, hwɛndo lɛ gbɛ tin to jijɔ o. Mi na we okpɛ baba, mi yɔn dagbe ɖo agun mitɔn lɛ kpo ji. Lɛ gba din na ɖo e yin wɛndagbe te. E ma sɔ jlo mlɔ, mi nɔ kple to e yin ogbɛkpli ɖokpɔ mɛ na sinsɛn, bɔ to ɖevo lɛ mɛ, Sudan enɛ lɛ, Nigeria enɛ lɛ, ye tin bo to yisenɔ lɛ gba, bo tin bo to agunxɔ etɔn lɛ fiɔ. Shigba a ma dike bɔ nu yi wa nylan kan mɔ e yi kan. Gbɔn to ɖe kpo lɛ mɛ, mi ɖɔ nu etɔn do we, mi yɔn dagbe jlɔjɛ ya na mi, na mi sigan nɔ xo kple, na nɔ sigan nɔ yi ɖɛ bo yi xo, na nɔ sigan nɔ ma e yin oxo gbɛ tɔn, na nɔ sigan nɔ kɔn do kpɔ e yin gbɛkpli ɖokpɔ yisenɔ tɔn lɛ mɛ. Ne mɔ ci mi yɔn lɔ, mi yɔn dagbe bo do kpɛ tɔn baba, yi kpɛ bo yi kpikpa, to e yin togan akɔta lɛ kpo tɔn mɛ, mi ɖɔ nu do we, na e yin axɔlu towe tin to gbɛzan etɔn lɛ kpo ji, bɔ a ma dike ahwan e na hɛn mi bɛ wezun gligli, kpo agban mitɔn lɛ kpo wa, nugbo ɖɔ tito kɛntɔ tɔn nɛ, shigba jɛ Jihweyɛhwe he tin to aga na nu kpokpo, a ma ko yi gbe na, bɔ jlo mitɔn kpo, ɖɛ mitɔn kpo wɛ yin ɖɔ a ni ma sɔ yi gbe na blo, bɔ mi to kpɛ tɔn na we, yi kpɛ bo yi kpikpa, se bo do acɛ ji. To Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ te. Bɔ weta tintan ɖo kan e yin ayiha, e tin to Johanu tintan mɛ. Johanu tintan, ota etɔn 1, afɔ etɔn 7. E yin ɖiɖɔ ɖole: Shigba eyin miwlɛ to zɔnlin zin to hinhɔn mɛ, ɖile ewɔ to hinhɔn mɛ ɖo, mi tindo kɔndokpɔ kpo minɔzo kpo, ohun Klisti Jesu ovi etɔn tɔn sɔ klɔ mi we sɔn onylando lɛ kpo mɛ. Haleluya! Bɔ klɔ ɖo wiwe sɔn onylando lɛ kpo mɛ, ma vi biba si ma tin ohun Jesu tɔn. Ɖokpo ɛ ɖɔ e tin ni ohun Jesu tɔn ni klɔ mi we, shigba ɖokpo ɛ sɔ yin ɖɔ mi ni zin zɔnlin to hinhɔn mɛ, bo nɔ kɔndokpɔ mɛ kpodo e kpo, bɔ ni a kpɔn ɖewe mɛ, a gba ɖewe mɛ kpɔn ɖɔ azɔn nɛmu wɛ zɔnlin towe lɔ ko yɛ to kpo e kpo. Azɔn nɛmu wɛ a tɔn sɔn hinhɔn lɔ mɛ bo wa kpɔn ɖiɖe boya avɔ ɖe wɛ e na san, boya ehe wɛ e na nu to gan ehe mɛ, boya clé wɛ e na ze do moto mɛ ɖo le nɔ xɔ mɛ, bɔ be yise clé wɛ e na sɔ yi na. Clé nudida mi na ze yise na. Ci we wɛ mɛdatɔ wɛ jɛ ɖɔ ni yi yise mitɔn. Bɔ ni a gba ɖewe mɛ kpɔn, bo kpɔn alɔkpa ɖe ɖe vovo ɖe ɖe a ko yɛ to zɔnlin lɔ mɛ, ɖe a ko tɔn sɔn hinhɔn lɔ mɛ, ɖe ohun lɔ ma sɔ su wɛ na we, ɖe a ma sɔ tindo kɔndokpɔ xa nɔzo agun towe tɔn lɛ toli, tukla hehe, mɛnuvɛun ehe ba ehe we. Esu, esu nu ma gan ɖɔ. N wɛ zɔn bɔ a na ze gbe towe ɖaga. Kɛlɛ ɖiɖe weta awetɔ ɖɔ ɖo ɖɔ, eyin mi yi gbe nyilando mitɔn tɔn, nugbo dodonɔ wɛ ewɔ na do jo nyilando mitɔn lɛ na mi, kpo ɖɔ na do klɔ mi sɔn mawadodo lɔ lɛ kpo mɛ. We a n ɖɔ baba, n wa kpodo hwihwɛ kpo ɖo nyɔɛ bo yi gbe ɖɔ alixo sukpɔ mɛ n tɔn sɔn gbeji zɔnlin lɔ mɛ te, n tɔn sɔn hinhɔn lɔ mɛ, n ma sɔ ɖo kɔndokpɔ ba. Nu e biɔ agun mɛ lɛ nya mi dɛn do e, nu sukpɔ hɛn ayiha ce gble awu, bɔ n ka wa hwihwɛ mɛ, n wa mɛ nyɛ co kɛɖɛ, n wa kpodo hwɛndo ce kpo, nugbo ɖɔ ye ma tin to fi, shigba, ɖiɖe a ɖe mi to jlɛ ɖe yetɔn mɛ, n dɔn ye mɛ kpo wa, n dɔn agun lɔ kpɔ, agun lɔ su kpo wa nukɔn towe, n dɔn akɔta ce kpo wa nukɔn towe, mi yi gbe ɖɔ mi yɛ sɔn zɔnlin towe mɛ, mi yi gbe ɖɔ mi jagɔ, jale, jo na mi baba, jo na mi, jo na mi to hwɛndo mɛ, fie mi ɖo na tindo, n tali ayi ɖo hlan mi nɔzo te, bɔ mɛ ɖe na ɖɔ, nyɛ wɛ yin mɛho, nyɛ wɛ yin gangansu, nu e nyɛ ɖɔ wɛ ye na se, bɔ e ma sɔ na yin adodo tɔn ba, e ma sɔ na yin nugbo tɔn ba. E hɛn mi flɛ sɔn zɔnlin towe mɛ ma, e hɛn mi tɔn sɔn hinhɔn towe mɛ. N toli, mi ma kpɔn mi nɔzo to hwihwɛ mɛ, ɖiɖe yɛ ji wi wɛ, a kpɔn mi ɖo kaka bɔ a ze ɖewe na mi, nɔ ku na mi, mi wlɛ ma sɔ to gbiba yi ɖo mɔ ba. Mi nyɔ agɔjijɛ ye lɛ, bɔ mi vɛ we ɖɔ a ni jo na mi, a ni jo na mi to hwɛndo mɛ, baba, to hwɛndo mɛ, to agun mɛ, agunta, agunvi, agungan, fi agungan ma si agunvi tɔn te, fi agunvi ma si agungan tɔn te, fi agungan si agunvi ɖevo tɔn te. N toli wɔ nɔ mɔ akwɛ sugbɔ wɔ nɔ na, bɔ ɖe mɛ ɖe ma mɔ akwɛ sugbɔ wɔ na, ye ma se etɔn. Mi mɔ ɖɔ agɔjijɛ wɛ ye lɛ kpo, baba, mi zɛ sɔn zɔnlin towe mɛ, mi ma nɔ kɔndokpɔ mɛ ha we ɖiɖe a jlo ɖo, bɔ mi biɔ jona nyilando, jale jo na mi. Fie mi ɖo mɛ ɖe tɔn kpɔn te ɖɔ ce kpɔnte hugan ewɔ tɔn mɔ, toli a bɔ boya Jesu a se, e ke nu jɔ do mɛ go etɔn, bɔ ye do kpikpɔn do ayiha mɛtɔn mɛ, ye to linlɛn do ta mɛtɔn mɛ, ce kpɔnte hugan etɔn mɔ, bɔ e yɔ eɖe ɖɔ yisenɔ, bɔ nu mɔnkɔ do jijɔ, fie Mawu etɔn tin te, ha, yi a ma n doli, nyilando wɛ ehe lɛ kpo we, nyilando wɛ ehe lɛ kpo, a ma jlo mi nɔ kpɔn mi ɖe nɔzo sɔn aga, na ɖo mɔ ɖɔ mi to kpɔnte hugan mɛ ɖe, mi vɛ we, jale jo agɔjijɛ ehe lɛ na mi, jo nyilando ehe lɛ na mi, fie mi kpɔn mi ɖe te, bo ɖɔ nyɛ a, ma n jo nɛ kpɔn, ma n jo nɛ kpɔn kaka yi kugbe, etɛ a ma ka gan jo do, oho Klunɔ tɔn ɖɔ, jo na ye, ɖiɖe ye jo na nɔzo yetɔn lɛ do, a ma yi koloboto, baba, mi yi gbe ma jo na nɔzo mitɔn lɛ tɔn, bɔ mi to ji jo na to nukɔn towe. N toli mi wlɛ lɔsu jo na mɔ jo na yi, mi ma jo na ye, otokun abi ohwɛndo, abi agun, ya na va su do, n toli homɛgble towe da wutu, mi vɛ we, jale jo na mi, jo na mi, jo na mi, fie mi yin nukunkɛnnɔ te, nuvɛunnɔ te, fie mi ya ze ɖo wa azɔn do nɔzo mitɔn lɛ go, tɔn sɔn agbasa mɛ, tɔn sɔn ayu mɛ, na ɖo dɔn mɔ na nɔzo, na ɖo wa nylankan na nɔzo. Ali ma sente li ma she, mɛ ko to agɔjijɛ mɔnkɔ mɛ lɛ, to hwɛndo mitɔn lɛ mɛ, to agun mitɔn lɛ mɛ, mi mɛ kpo tin to nukɔn towe to jlɛ mɛ, bɔ mi biɔ jona nyilando, mi biɔ jona nyilando, mi ta yin vasudo, mi ta yin dɔnsudo, mi ta yin husudo to nukɔn towe. Jale wa lɛbla na mi, gbɔhun towe ni lɛ mi we, gbɔhun towe ni klɔ ayiha mitɔn we, na mi sigan nɔ kɔndokpɔ mɛ kpikpe, kɛlɛ ɖiɖe a jlo ɖo, kpodo jɛ kpo, kpodo agun towe kpo, kpodo hwɛndo mitɔn lɛ kpo, kpodo akɔta mitɔn lɛ kpo, na do sigan do yin hinhɔn lɔ, na do sigan do yin okplakɔ ayigba tɔn ya yi mi do basi, se bo to acɛ ji, to Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xoɖɛ lɔ te, ni shɛ. Mɛ wana, eya xoɖɛ lɔ ɖo mɔ to nugbo nugbo mɛ. O nyɔ ɖɔ Jiyɛwe na gbigbɔ etɔn na hɛn we do alɔ nuɖe lɛ ji. Eɖe a ma ɖɔ bɔ nyɛ se, a na yi koli ji, a na sɔ ɖɔ. Bo na vɛ Jiyɛwe ɖɔ ni jale bo jo ni mi. Ɖe a ɖo na gbɛ ɖa ayi lɛ, a ɖo na gbɛ ɖa ayi. Ayi e ma hɛn ɖe wa, ma sɔ hɛn ɖe jɛ. Mi jlo lɔ mlɔ hwɛndo mitɔn lɛ ni to. Mi jlo akɔta mitɔn lɛ ni to. Mi jlo to mitɔn lɛ ni yi nukɔn. Bɔ enɛ lɛ na ɖo bibasi, mi wlɛ lɔsu titi kpodo kɔndokpɔ mitɔn kpo to Jiyɛwe nukɔn wu mɛ wɛ na bɛlɛ sɔn. Bɔ oweta awetɔ ɖɔ ɖo le ɖɔ, eyin ohun onyisu tɔn kpo gbɔgbɔɛ tɔn kpo, kpo afin onyisi ɔ tɔn he ye nɔ hunhun do mawenɔ lɛ go kpo nɔ hɛn omɛ zun wiwe na olɛwe agbasalan tɔn, namunamu wɛ ohun Klisti tɔn, mɛhe gbɔn gbigbɔ madopodo mɛ yi agbasa eɖe tɔn do sanvɔ. Maɖoɖiho xlan Jiwheyɛwhe, ma na lɛ ayiha mitɔn lɛ we sɔn azɔn oku, azɔn kuku mɛ na do sɛn Jiwheyɛwhe ogbɛnɔ lɔ. Haleluya. Bɔ weta yi lɔ, e ɖo ɖiɖɔ mlɔ, ni mi na ɖo yin Jiwheyɛwhe sɛntɔ to nugbo kpo adodo kpo mɛ, ohun Jesu Klisti tɔn, e ɖo na lɛ mi we sɔn okuzɔn lɛ kpo kpakpata lɛ kpo si. Bɔ mɛ he kan Eblu sin we lɔ, ma ɖo yin ɖe wɛ, ye ma ɖɔ yinkɔ etɔn ɖayi. Shigba e ɖɔ ɖɔ, namunamu wɛ ohun Klisti tɔn, e sigan lɛ alindɔn, gbigbɔ we sɔn ehe yin okuzɔn lɛ si. Ni e ɖɔ mlɔ onyisu sisa kpodo ehe yin okanlin ɖevo lɛ kpo he ye hu bo ze gbɔn miyɔn mɛ bɔ e lɛzun afin, ye gan hun ɖo gbɛtɔ lɛ ji na lɛwe agbasa etɔn tɔn. Namunamu ya yin ohun Jesu tɔn. We, a na ze gbe towe ɖaga din. A na ylɔ kanjɔ ohun Jesu tɔn. A na ɖɔ lɛ mi we. E ma nyɛ kɛɖɛ, lɛ hwɛndo ce blebu we. Nɔvi ce, mlaxo ce, ovi etɔn, asi etɔn, asu etɔn lɛ. Agunvi sunnu, agunvi nyɔnu, tavɛ, tan, nylɛ, nafɛ, mɛ lɛ kpo, lɛ ayiha lɛ kpo we. Fi mi tin te, Yɛwhe tin to akɔta nɛ lɛ kpo ta, lɛ ayiha lɛ kpo we kpodo kanjɔ ohun towe kpo. Ze gbe do aga bo xo ɖɛ ɖo mɔ. Baba, mi xo ɖɛ to Jesu Klisti sin yinkɔ mɛ na ɖo biɔ lɛwe, lɛwe ayiha mitɔn tɔn wɛ mi biɔ. Mi biɔ lɛwe ayiha mitɔn tɔn kpodo kanjɔ ohun Jesu tɔn kpo sɔn azɔn oku tɔn lɛ kpo si. Ntoli ni a ma lɛ ayiha mitɔn we, ayiha mitɔn na gbɛ to wezun do to okuzɔn godo, to nunylankan zɔn godo, nu e ma na gbɛ, nu e ma na jijɔho, nu e ma hɛn sinsɛn dagbe wa. Bɔ mi bɛ ayiha mitɔn lɛ kpo wa nukɔn towe. Mi bɛ ayiha mɛ tin to hwɛndo ce mɛ tɔn lɛ kpo kpata nukɔn towe. Yɛwhe, ta ge wa ji hu wa ji hwe hɔ zɛ hwe zɛ hwe. Sɔn ya hwe biɔ baba hwe. A bi agun mɛ, agun ɖokpoɖokpo ta mɛ, oto ɖokpoɖokpo ta mɛ. Ma ye o sɛndɛli gbɔ, ohun towe ni lɛ ayiha mitɔn lɛ we sɔn okuzɔn lɛ kpo kpakpata si. Mi gbɛ oku sin azɔn ɖayi, Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ, bo yi ohun Jesu tɔn. Mi ylɔ kanjɔ ohun Jesu tɔn ɖɔ e klɔ mi we sɔn okuzɔn si. E klɔ mi we sɔn mawadodo lɛ si. E klɔ mi we sɔn azɔn he ma na gbɛ, azɔn he ma hɛn sinsɛn wa, jlo he ma hɛn sinsɛn wa lɛ si, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Na mi sigan ɖo yin lɛ we nɔ to nukɔn towe. Ani ta va mɛ kpo sudo to xomɛgble towe mɛ. Se bo do acɛ ji. To Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te, nishɛ. Oweta ɛnɛtɔ yin ɖiɖɔ ɖo le ɖɔ: E na sɔ wa jɔ to enɛ godo wɛ nyɛ na kɔn gbigbɔ she jɛ gbonu ɖo agbasalan lɛ kpo ji, bɔ vi sunnu mitɔn lɛ kpo vi nyɔnu mitɔn lɛ kpo na to ɖɔɖayi ɖɔ, omɛ xoxo mitɔn lɛ na to odlɔ lɛ ku, omɛ winyanwinyan mitɔn lɛ na sɔ to numimɔ lɛ mɔ. Kpo to azan nɛ lɛ mɛ ga wɛ nyɛ na kɔn gbigbɔ she jɛ gbonu ɖo devi sunnu lɛ ji kpoɖɔ ɖo devi nyɔnu lɛ ji. Haleluya! Hwenu ayiha mɔ lɛ we lo sɔn ehe azɔn oku tɔn lɛ si gbɔn kanjɔ ohun Jesu tɔn dali, Jiwheyɛwhe na wa kɔn gbigbɔ etɔn do mi ji. Gbigbɔ etɔn kikɔn do mi ji mɛ wɛ mi na nyɔ dagbe ɖo na ehe nylankan bo na ɖe ɖo vo, na ɖo sigan do yi dagbe bo yi wa, na ɖo sigan do yi nugbo bo ɖɔ, ntoli nugbo kpo lalo kpo na jɛ vo, mi na nyɔ mɛ nugbo ɖɔ kpo mɛ ma nugbo ɖɔ kpo, bɔ mi na wa azɔn dagbe. Bɔ e ma yin enɛ kɛɖɛ nɛ, gbigbɔ Klunɔ tɔn e na sɔ na ɖɔɖayi ɖɔ ehe yin ovi sunnu lɛ kpodo vi nyɔnu lɛ kpo, mɛ winyanwinyan lɛ na mɔ numimɔ lɛ, mɛ xoxo lɛ ye na ku dlɔ, bɔ ye na lɛzun ehe yin kɔgɔna togan lɛ natɔ, ye na na kɔgɔna togan lɛ, ye na na kɔgɔna yin député lɛ, o maire lɛ, préfet lɛ, ntoli miwu lɛ wɛ yin hinhɔn ɖe Klisti ze ɖo ayigba ji, miwu lɛ wɛ yin ojɛ ayigba ji tɔn. Eyin ojɛ hɛn tɔn etɔn bu, etɛ wɛ ye na sɔ ɖo nɛ ovivi? We, a na ze gbe towe ɖo aga, ɖɔ Jiwheyɛwhe, vɔ kɔn gbigbɔ towe to yɔyɔ mɛ ɖo ɖokpoɖokpo mitɔn lɛ ji, to hwɛndo mitɔn lɛ mɛ, to agun mitɔn lɛ mɛ. Mi ɖiɛ to nukɔn towe, mi biɔ gbigbɔ towe, mi biɔ gbigbɔ towe ɖo agbasalan mitɔn lɛ ji, mi biɔ gbigbɔ towe ɖo mɛjitɔ mitɔn lɛ sin agbasalan ji, mi biɔ gbigbɔ towe ɖo yin tavɛ, nafɛ Nyɔnɛn, agunvi sunnu, agunvi nyɔnu, nɔvi mlaxovi lɛ, tavɛ ylɔvi, ta ylɔvi, nafɛ ylɔvi, nyɔnɛn ylɔvi, mi biɔ gbigbɔ towe ɖo ye mɛ kpo kpakpata ji, mi biɔ gbigbɔ towe ɖo ye agunvi sunnu, agunvi nyɔnu lɛ ji. Gbɔ gbigbɔ towe ni kɔn do kpɔ do mi kpo, gbɔ ni kɔn do kpɔ kpo mi kpo to yɔyɔ mɛ, to Jesu sin yinkɔ mɛ, na ɖo yin ɖɔ ɖayi sɔn dewe ɖɔtɔ, e ma yin ɖɔ ɖayi lalo tɔn, ɖɔ ɖayi nugbo tɔn to Jesu sin yinkɔ mɛ. Gbɔ gbigbɔ towe ni kɔn do yin vi sunnu lɛ ji, vi sunnu lɛ ji, vi nyɔnu lɛ ji, na ye sigan do ɖɔ ɖɔ ɖayi. Gbɔ gbigbɔ towe ni kɔn do yin mɛ wunyanwunya lɛ ji, na ye sigan do mɔ nu wiwa wiwa lɛ, na ɖo sigan do yin ɖɛxotɔ ɖo ji, na ɖo sigan do sɔ yin kɔgɔna ehe yin togan lɛ tɔn, to nu, to xo ɖɔ gbɛ lɛ tɔn. Mi mɔ ɖe a basi na Daniɛli ɖo ma, mi mɔ ɖe a zan Ɛsteli gbɔn ma, mi mɔ ɖe a zan Debora gbɔn ma. Ntoli gbigbɔ towe, e kikɔn do agbasalan lɛ ji wutu, Baba, ɖiɖi a basi ɖo to hwenɛnu, mi lɔsu tin to nukɔn towe, bo biɔ gbigbɔ towe, na mi sigan kɔn do mi ji, mi kɔn do mi ji to Jesu sin yinkɔ mɛ, na mi sigan do gɔ na ehe nuwiwa towe, na mi sigan do gɔ na lilɛn towe, na mi sigan do gɔ na jlo kpikpe towe. Se Baba, mi gbɛ gbe na ehe azɔn oku tɔn lɛ, bo ɖɔ gbigbɔ towe gbɛ tɔn ni gɔ mi fla, ni gɔ mi fla, ni ɖe xomɛgble lɛ sɛ, ni ɖe wangbɛna lɛ sɛ, ni ɖe nukunbia lɛ sɛ, ni ɖe ɖekpo lɛ kpo sɛ, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Gbigbɔ towe ni na mi mɔ jɛmɛ, mi ni mɔ ɖɔ ɖe jɛmɛ ɖe go, e na jɛmɛ ɖe go, e ma jɛmɛ ɖe go, mo ma nɔ ma xomɛ ɖe ga, Baba, bɔ vɔja ɖo yɔyɔ na biɔ, na gigo towe akan shosho kɛɖɛ. Se bo do acɛ ji, to Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ te. Ni shɛ. Bɔ weta atɔntɔ yin ɖiɖɔtɔ ɖo le ɖɔ mlɔ. Shigba Johanu ota 4, afɔ 14, e ɖɔ ɖo le, shigba mɛɖe kpekpe he nu osin he nyɛ na nɛ, ovɛ ma na hu i gbeɖe. Shigba osin he nyɛ na nɛ na lɛzun odotɔ osin tɔn ɖe to oxo etɔn mɛ, he na to sisa hlan jɛ ogbɛ ma ɖo kpodo. Bɔ mi mɔ owunyawunya he tin to to ta, bɔ e ɖo ta e ɖi ɖɔ ahwan na jɔ, ahwan na wa jɔ, bɔ tovi ma se togan gbe, togan ma jan se tovi gbe, bɔ eyin ma wa dodo tin to alɔkpa alɔkpa mɛ, mɛɖe lɛ tin to eyin awu bibɔ mɛ, to to ɖokpo lɔ mɛ, mɛɖevo lɛ tin to awu sinsiɛn mɛ. Be ma Jiwheyɛwhe ɖokpo lɔ e da mɛ kpo, e da mɛ kpo na mi ni mɛ kpo nɔ nɔ awu bibɔ mɛ ma? Bɔ ni ɖo mlɔ azɔn yi wa togan lɛ tɔn, e yin wiwa do gbɔn kɔgɔ na gbigbɔ Klunɔ tɔn dali, bɔ ye nyi osin Oklisti tɔn nu to hwe kpokpo nu, e ye na ya azɔn enɛ lɛ yi wa ɖiɖe jɛ ɖo to aganu bo e to fi le mi lɛ de fi, yewu lɛ ye mɔ nukun jɛ nu mɔ kɔ mɛ. Bɔ ye ma gbɛ mɛɖe ɖayi, adavo mɛɖe tɔn mɛɖe ze ɖe ɖo gbɛ ɖayi sin alɔ ji. Bɔ e do ya ɖɔ ye mɔ osin Klisti tɔn lɔ nu to jlɛ ɖe mɛ. Bɔ oɖɛ go he e kan mi to Aflika, kpataki to Xɔgbonu, to Benɛ to mɛ. Na eyin to blebu mɛ lɛ kpo mi sigan do tin to awu bibɔ mɛ. Mɛɖe ni ma tin to awu bibɔ mɛ, mɛɖe ni tin to awu fiɛsa mɛ. Ntoli ɖɔ e ma mɔ jlɔjɛ etɔn yi sɔn togan si wa. Oto ɖe mɛ Jiwheyɛwhe da gbɛtɔ ɖokpo ɖokpo ɖo abi e ze gbɛtɔ ɖokpo ɖokpo do, dona mɛ lɔ tɔn tin to flɛn, nyɔna etɔn tin to flɛn, taɖagbe etɔn tin to flɛn. Bɔ e nyi ɖɔ togan lɛ, agungan lɛ, hwɛndogan lɛ, ye nyi osin ogbɛ tɔn nutɔ, mɛ ɖokpo ɖokpo nyi sin gbɛ tɔn nutɔ, mi na ɖo nu nyuie, na ɖo sigan ɖo yi wa, bɔ awu bibɔ na nyi mɛ lɛ kpo kpakpata tɔn. Wu ya na ɖɔ tinvi e ɖɔ Baba, na mi osin towe nu. Na togan lɛ osin towe nu. Fi agungan lɛ, lalo kpodo jlo akwɛ tɔn, fi ye na gbɛ mɔ mɔ kplɔ bɛ to mɛ si. Na ɖo yi mɛ lɔ si hɔntɔn na ɖɔ na nɔ fi bo zanzan ɖe xo kpodo yɛ kpo nu towe na ɖo nyɔ. Mɛɖevo ka to finɛ bo ya ji. Mɛɖe ma yi kɔn to dotoxwe fi e awutu jɛ te. Mɛɖe ma fɔn na alɔgɔ etɔn. Ah, na osin ogbɛ tɔn e nyi agungan nɛ lɛ kpo. Ata agunvi lɔ lɛ lɔsu, ye lɔsu sigan nyi lɔmlɔ. Mi ma gan nɔ te kpɔn ya agungan. Adavo nukun mitɔn ni yaga, xɛ oso lɛ ji sɔn alɔgɔ Jiwheyɛwhe tɔn dali wa na yi sigan do mɔ yi. Wu ya na ɖɔ kpe sin lɔ na mi, kpe sin ogbɛ tɔn lɔ na mi. Na ovɛ ni ma sɔ hu mi blo. Ni ovɛ hu mi, wɛ mi nɔ ci nu ba yi, wɛ mi nɔ dagbe, wɛ mi nɔ ɖo nu vɛ wu, wɛ mi nɔ ɖo eyi, aho, ma ɖo akɔn na nu, ma ɖo suru. Ah, ye ka le ba sa. Se kpe towe ɖ'aga bo xo ɖɛ Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ɖo gbɔn yi weta ni lɔ dali, mi mɔ ɖɔ ovɛ huhu mɛ wɛ hɛn ɖekpo sukpɔ biɔ hwɛndo mɛ, ɖekpo lɛ biɔ gbɛzan lɛ mɛ, ɖekpo lɛ biɔ agungan lɛ mɛ, ɖekpo biɔ agunvi lɛ mɛ. Ayele ma santolo, ovɛ hu mɛ wɛ hɛn ɖekpo wa togan lɛ ji, toxoɖɔgbɛ lɛ ji. Ye ma gan sɔ ɖɔ nugbo. Fie mɛ ɖokpo ɖokpo na gbɔn bɔ etɔn na nyɔ. Ce ma ka da mɛ ɖokpo ɖokpo na ma, mɛ ɖokpo ɖokpo ni do diɛ tɔn ni nɔ nyɔ kɛlɛ nɛ ehe o, mɛ lɛ kpo tɔn ni do nyɔ. Wɛ zɔn ahɛn mi wa yi ba ji, bɔ mi biɔ, eye o osin ogbɛtɔn. Na ɖo sigan do nyɔ nu e nyɔ to nu e ma nyɔ si akpa. Na ɖo sigan do ɖe nu e nyɔ. Na ɖo sigan do mɔ ogbeta ɖagbe lɛ yi. Élu aɖagbe ye na voter. Bo na nɔ ye mɛ ma ɖo nɖe lɛ. Ye na nɔ na ye nuɖuɖu le to xwe he mɛ. Ye na nɔ na ye nu le to sɛ mɛ. Lɛsi, o kilo le na nɔ ye de. Baba, ɖike ovɛ mɔkɔ ni hu togan mitɔn lɛ. Ovɛ mɔkɔ ni hu toxoɖɔgbɛ lɛ. Na osin towe gbɛtɔn lɔ ni biɔ ye mɛ. Na nyɔ e ɖagbe. Na nukunmɔjɛnumɛ gigo tɔn. Nukunmɔjɛnumɛ kpikpe ɖe na gba yi okɔ ɖokpo ɖokpo mɛ ɖo. E yi oto ɖokpo ɖokpo mɛ ɖo. Agun ɖokpo ɖokpo mɛ ɖo. Hwɛndo ɖokpo ɖokpo mɛ ɖo. Gbɔ osin ogbɛtɔn lɔ ni kpikpe na ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ. Mi na mɔ nukun hezeheze. Na ɖo sigan do nyɔ gbeta ye mi na ze to tukla ɖokpo ɖokpo nukɔn to Jesu si nkɔ mɛ. N xo ɖɛ ɖo osin gbɛtɔn lɔ ni kpikpe na ye nyi o mɛmɛ sunu ɖokpo ɖokpo, mɛmɛ nyɔnu ɖokpo ɖokpo, to xweta etɔn lɛ ji, to hwɛndo etɔn lɛ mɛ, to couple etɔn lɛ mɛ, to foyer etɔn lɛ mɛ. Osin gbɛtɔn lɔ ni kpikpe na ye. Yɔmɛvi lɛ lo, lycéen lɛ lo, université lɛ lo, osin gbɛtɔn lɔ na ye. Ni a na ye osin gbɛtɔn, ye ma sɔ jo nukun ye ɖe lɛ tɔn na pornographie en ligne nɛ. A xo ɖɛ, osin gbɛtɔn kpe na ye. Kpe na ye, kpe na ye, kpe na ye, kpe na ye. Na ma ovɛ ni ma sɔ hu ye blo. Ni lɔ mlɔ nuɖe na tɔn sɔn nu ye tɔn mɛ, ni kpikpa han, ni gigo, ni hwɛn ɖagbe lila, ni azɔn ɖagbe wiwa. To Jesu si nkɔ mɛ. Osin gbɛtɔn, kpe na tanyi mitɔn lɛ, kpe na ntavɛ mitɔn lɛ, kpe na nafɛ mitɔn lɛ, kpe na nyɔlɔn mitɔn lɛ. Na ayiha ni nyɔ na, ayiha ni nyɔ na, ayiha ni ti na wanyina, ayiha ni ti na jona, ayiha ni ti na suru, ayiha ni ti na eyi do akɔn na nu na ɖo yi. O kpe na nɔvi mitɔn lɛ, kpe na mlaxo mitɔn lɛ, kpe na ovi mitɔn lɛ. Na ma mi sigan ɖo yi dona na mi ɖe ɖiɖe Jiwheyɛwhe jlo ɖo na gigo towe akan ṣoṣo kɛɖɛ. To Jesu si nkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te. E cɛ ɖo mɔ. Ami. Weta tro kpotɔ, enyi Tesalonika nu lɛ wɛ, o titan, ota etɔn 5, afɔ etɔn 23. Afɔ etɔn 23. E xixia ɖo le, na Jiwheyɛwhe jijɔ otɔn lɔsu ni klɔ mi zun wiwe mlɛmlɛ. Ye na sɔ to ɖɛxo xlan Jiwheyɛwhe ɖo ye ni yi gbigbɔ, ayiha kpo agbasa mitɔn lɔ kpo hwla to kpikpa mɛ xlan gigɔwa Jesu Kristi Oklunɔ mitɔn tɔn. Etɛ weta lɔ ɖo ɖɔ? Weta lɔ ɖo ɖɔ mlɔ jijɔ o Jesu Kristi tɔn lɔ ni lɛ mi zun wiwe. Vo wɛ nyi ɖɔ mlɔ mi biɔ jona ylando. Vo wɛ nyi ɖɔ mlɔ mi biɔ eyin gbigbɔ etɔn to yɔyɔ mɛ ni kɔn do mi ji. Bɔ vo wɛ sɔ nyi ɖɔ mlɔ mi ni tin to jijɔ o kpodo mi nɔzo kpo. Toli jijɔ o lɔ, e na sɔ hɛn mi zun wiwe, e na sɔ hɛn mi zun kpikpe ɖiɖe Jiwheyɛwhe jlo ɖo. Toli wɔ do Kristi mɛhwlɛngantɔ hlan na ni wa na mi jijɔ o lɔ na mi sigan do nɔ gbe sisɔ mɛ na azan gigo tɔn wenu e na kpe xa mi bɔ mi na ɖo yi asrɔ mɛ kpodo e kpo. Wu ya ze gbe towe ɖaga, an ɖɔ Jiwheyɛwhe, gbɔ jijɔ o towe ni fla yi to ayiha nyɛsu tɔn mɛ hwɛhwɛ, to hwɛndo ce mɛ, nɔvi mlaxo ce lɛ hwɛndo mɛ, ovi, asu, asi lɛ sin gbɛzan mɛ. Gbɔ jijɔ o towe ni fla yi to togan lɛ ji, to agungan lɛ ji, agunvi sunu, agunvi nyɔnu, toxoɖɔgbɛ lɛ mɛ, nkɔ gbɛ yi, ogan acɛ kpikpa ɖe kpekpe he to fi ɖe to agbasalan mɛ, gbɔ jijɔ o towe ni fun ala to mɛ lɛ kpo ji. Ze gbe towe ɖaga bo xo ɖɛ ɖo mɔ. Baba, to Jesu sin nkɔ mɛ, mi biɔ gɔ na jijɔ o towe tɔn, mi biɔ jijɔ o towe sin jɛhɔn. Jijɔ o towe gbɔ ni fun ala to mi ji, ni fun ala to mi ji na ɖo sigan do hɛn mi zun wiwe, mi ju anɔ jijɔ o kpo mi ɖe lɛ kpo to akɔta ɖaxo ɖaxo lokpo lokpo lɛ mɛ, Amerika gbeji, Azia gbeji, Oseani gbeji, eyin Afrika gbeji, Europa gbeji, Antarctique gbeji o. Moyen-Orient ɔ, mi biɔ jijɔxo towe, Baba, jijɔxo towe ni fun ala yo we tin mɔ to nozo etɔn, hu ntoli ye ma yi gbe na, ma lɛ sinsɛn lɛ, jijɔxo towe ni fun ala to e ji na ni sigan do mɔnukun ɖɔ nu ci wa ba ye mi te, na ni ayi yewlɛ lɔsu lɛzun wɛnɖagbe latɔ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Jijɔxo lɔ wɛ hɛn mi zun wiwe. Wexɔ lɔ ɖɔ Baba wɛ hɛn mi zun wiwe mlɛnmlɛn. Gbɔ ni fun ala, gbɔ ni fun ala, gbɔ ni fun ala fie avun tin te, fie kinklan tin te, fie gbeɖɔvo sɛɖɔvo tin te. Baba, jijɔxo towe ni imposer ɖe to fi nɛ lɛ kpo to Jesu sin yinkɔ mɛ. To ayiha lɛ kpo mɛ, he ayiha lɛ kpo siɛn te bo lɛzun glace, o ma to xo towe tɔn ni bua, eyin gba glace nɛ lɛ kpo to Jesu sin yinkɔ mɛ, na ayiha lɛ kpo ni lɛzun eyin agbasalan ɖiɖe yɛ Oklunɔ da ɖo, na ɖo sigan do yi jona, na ɖo sigan do yi ehe yin onyɔna, na ɖo sigan do yi osuru ɖiɖo, na ɖo sigan do yi jijɔxo towe lɔ, na lɛwe kpikpe, na mi sigan do to gbesisɔ mɛ na azan godo tɔn. Se bo do acɛ ji, to Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xoɖɛ te. Ni xia weta gbɔngodo wɛ, Kɔlɛntin tintan ota etɔn 6, afɔ etɔn 11. E ɖɔ ɖo le, mɔ wɛ mɛɖe lɛ to mi mɛ tin, to mi mɛ, cigba ye ko klɔ mi. Ye ko klɔ mi, cigba ye ko lɛ mi we, haleluya, cigba ye ko su hwɛ na mi to oyin Jesu Oklunɔ tɔn mɛ kpoɖɔ to gbigbɔ Jihweyɛhwe mitɔn tɔn mɛ. Mi ma mɔ, eyin mi mɔ lɛwe yi, haleluya, haleluya. Eyin mi mɔ klɔɖowe, klɔɖowe yi, mi na mɔ lɛwe yi. Mi mɔ lɛwe yi ɛ, mi na sɔ mɔ hwɛsuna yi. Hwɛsuna yi nɛ lɔ wɛ na hɛn mi bɔ mi na tin to gbesisɔ mɛ ɖiɖe Jihweyɛhwe jlo ɖo. Wɛ a ze gbe towe ɖaga, a na ɖɔ nyɛ wɛ ye su hwɛ na. A na ylɔ yinkɔ towe ɖɔ nyɛ wɛ ye su hwɛ na to Jihweyɛhwe mɛ ɖo gbɔn azɔn hwlɛngan Kristi Jesu tɔn dali. E mɛ azɔn ɖe mi mɛ ɖe kpekpe tɔn nyɔnua ɖe, mɛɖe kpekpe tɔn ma sɔgbe sɔ Kristi Jesu tɔn we. A na ɖɔ nyɛ kpodo hwɛndo ce kpo, mi yin hwɛsunanɔ. Mi yin hwɛsunanɔ sɔn Jihweyɛhwe de wa ɖo gbɔn azɔn Kristi Jesu tɔn dali. Nyɛ kpodo agun ce kpo mi yin hwɛsunanɔ ɖo gbɔn ehe yin azɔn Kristi Jesu tɔn dali. Ze gbe towe ɖaga bo ɖɔ ogbɛxo enɛ. Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ mi ɖɔ n do we, ntoli jɛ wɛ klɔ mi we, ɖe a sɔ klɔ mi we lo, a sɔ lɛ mi we bɔ tin mi ɖɔ miwlɛ wɛ yin hwɛsunanɔ. Miwlɛ wɛ yin hwɛsunanɔ towe sɔn dewe wa ɖo gbɔn hwlɛnganzɔn Kristi Jesu tɔn dali. Miwlɛ wɛ yin hwɛsunanɔ, nyɛ kpodo hwɛndo ce kpo, nyɛ kpo hwɛndo ce blebu kpo, sɔn tɔxwe sɔ biɔ nɔxwe, sɔn agun mɛ biɔ hagbɛ mɛ, mi yin hwɛsunanɔ. Mi yin hwɛsunanɔ ɖo gbɔn hwlɛnganzɔn he Kristi Jesu wa na mi dali. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ mɛɖe gbɛ tin to mawe mɛ, fi ɖe mɔ adodonɔ ɖokpo te, ye na hwlɛn ma adodonɔ sukpɔ gan. Mɔ e nyi ɖo nɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ ɖe a su hwɛ na mi, a ɖike mi sɔ lɛ zɔn han blo, kabi avun he lɛkɔ nu ye sru kɔn blo, kabi Baba he jo mɛ do blo, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Hwɛsuna he a na mi, na mi mi ni hɛn jɛjɛ, na mi mi ni hɛn to hwihwɛ mɛ, na mi mi ni hɛn to taliayi mɛ. Mi ma do ze bo do gba nukunmɛ na mɛɖe kpo lɛ ɖɔ nyɛ wɛ yi se nɔ blo. Mi ma ɖo nuɖe bɔ ye ma sigan nɔ ma ɖo. Nu e a na mi wɛ a na yewlɛ lɔsu, bɔ ye wa mɔnukunjɛmɛ, ye na biɔ gigo etɔn mɛ kpatakpata, bɔ ɖe ci wɛ nɔ yo we ma wo nyɔ we lɛ bo na se ɖɛgbe ye lɛ, kabi bo ma sɔ se, gbigbɔ towe ni dɔn ye wa kpo towe mɛ, ye ya ko nyɔ so wɛ wɛ nu bo kan yinkɔ etɔn do gbɛwe mɛ, mɛ na hwlɛngan wutu, na eye ovi towe nyi lɛ ye mɛkpo kpatakpata to Jesu tin yinkɔ mɛ, gbɔ ye ni ɖu gbɛ hwɛsuna Kristi Jesu tɔn, na hwɛsuna nɛ lɔ ni klɔ eyin ɖekpo etɔn lɛ kpo sɛ, ni klɔ winyan etɔn lɛ kpo sɛ, ni klɔ ma adodo etɔn lɛ kpo sɛ, ni klɔ eyin nukunbibia ye mɛkpo kpatakpata kpo tɔn sɛ. Gigo wɛ na nyi wiwe towe to ji aga. Baba, mi ɖɔ n do we na jlɛ e a na mi to jlɛ ɖɛ tɔn e mɛ. Mi dokpɛ na jɛ wɛ gɔkɔ na mi gbɔn gbigbɔ towe dali, bɔ mi yɔn ɖɔ ɖɛ lɔ wa dewe, a ko sɔ se bo zin tampon towe ɖe ji. Se bo do acɛ ji, to Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xoɖɛ. Iko nulo ko iwe dondo sanvola mi. Ko iwe lo ko iwe dondo sanvolo.